Oqarta. Maaji aallartikkaangat Hjarti takkittarput taavannga. Hjarti. Kingerlaataanalik. Tassa attaasilissuaq Hjarti. Ukiimi pisiaasunik. Orsunik. Puisit amiin aallarluni. Pajullunili. Qeqertarsuatsiaani utoqqaanersaalersoq Ezekiel Berthelsen. Tassa Qeqertarsuatsiaat taamanikkut 1900 palliutilerneranni taama issimapput, attaveqarsimapput, umiatsiaarsuup Hjartip angallatanaatigut. Maannali Nuullu Qeqertarsuatsiaallu imminnut attaveqarfigilerput angallatit ajornarunnaannguarmata pujortuleeqqat. Tamassa tikittaraat umiarsuaqqallu, soorlu maannakkut umiarsuaqqamik Klapnuusimi ilaallunga maani Qeqertarsuatsiaani pisunga. Tassa taamanikkut Hjarti taanna angallataasoq kisimi. Kisianni Hjartip angalanaata saniatigut aamma paartulissuusarpoq. Qajaqqissorsuit taamanikkut ingerlaaruttunermata, Ezekiel eqqaamasaqassiuk immaqalu illit nammineq aamma paartarlutit. Qavannga paartut tassa tikiuttuaannartarput maajiqaleriarlutik apriliminngaanniit. Umiarsuaq nunalippat tamarmik allakkat naalakkiassagami taavannga. Taavanngaanniit. Annerusumik aamma akornutsisaqanngilluinnarlugit tikorsuarnilluunniit. Ivittuunut ujaqqia taakku orsugisumik aallertut nunalippata. Tassa akilikitsunga porsikatik taakku nunalittarmata. Naalakkiartarput, paartorput, paartorput, kinguleriissartuaannarlutik. Maajip qulingata eqqaani Paamiut naatsorsuutai avannamukaartarami Nuummut. Aamma Qaqortuminngaanniit malitungaannarlutik. Malittariiginnarlutik Qaqortup naatsorsuutai. Taakku tassa killigeriarlugit umiarsuit nunalinneratigut qavanngaanniit tassa paartut ingerlaartuaannartarput. Illillumi immaqa aamma taamanikkut qajaqqissorsuullutik, qajaqqissortorlutik paartut tamakkua akornannittaraluarputit. Tassa ataataga attavaginermik inerterluinnartarmanga piniarniarlualeriarama, natsersuit nalliutileriarlutik naamerluinnaq qaaqqunngilluinnartaqarmanga. Tassa kisianni isigisaralinga, kinguleriimaqigaanga tassa maani kingulliulerujunga. Taanna siullermik apeqqutit illit akissuteqarfigulaarniarniarlugit imaattoq Hjarti. Tassa maajimi takkukkuni avannamukaarpat, naamik kingorna angallamik takissanngilaq. Taavannga Nuummi. Taava aasarisilissarpat, nakorsaq Naalagarli kujammut ingerlaartut taakku inissiarissavagut. Tassa kisimi naamerluinnaq qajaanngitsumik avatitsinnik ornanneqarsinnaanngilaq. Taamaattumik alutornarujussuartaqaaq takigaangatta taamanikkut alliartornata nalaani. Taama ittumik takigaangatta. Nuannaarutiingaarlugillu. Tassa tamakku paartut ingerlaartarneranni soorlu aamma uanga ineriartorlunga. Naamik, piukkoortaqaluarpunga. Kisianni ataatama inerterinerani aamma soorunami apupalaarsinnaasarsimagaluarnerlugu aporneq ajarakku taavanngaarnerluni ajarama kujammulluunniit. Tassa tassani uninngajuaannarami. Tassa tassani nunaqaqarama utoqqarsuarnguullunga allanngorneq ajorluinnarlunga allamulluunniit nikissananga. Taamaattumik ilagisorpassuarnik Nuummi tassa sikeraarfigillattiartarpakka maani pitissaajunnaaraq utoqqanngorluni. Oqaatigereerajapti ukiakkut aatsaat tassa takutissut ataatsimik aamma. Tassa kingorna takunani uanga meeraanitta nalaatigut. Tassa angallammik kingorna takusussaajunnaarluta. Qajaanngitsumik. Tassa taamaakkami akunnerit ungasissorujussuugatta uagut. Soorlu avatitsinni nuammik allamilluunniit nappaateqarpalikkaluaraangata peqqissorujussuugaluaramik Qeqertarsuatsiaarmi tikinikukulatsiinnginnami. Tikinneqarneq ajarama akilikitsunik angalasumik nuatsinilluunniit. Taamaattumik tassa ullumimut tikillugu uanga taakku taama ittumik angumerinnissimasuusunga peqqissikasaavunga. Nalunaanngilaq. Aamma nuanneq ajarama peqqissusia. Taamaammat ilungersorlunga ataatama sungiusarnialerpaanga. Unali ima oqaqqaartuunga. Iunertaqarmat paarnissannut. Siullermik issiavileeqqaarpaanga ataatama qisup sorlaanik, nulukasamut naammagisaani. Annikitsuarannguamik tunngavilerlugu. Naamik makitasinnaanngilluinnartarama. Kisianni isikka qaleriissutigineqarlunga. Ajornagu naatsiiata ilillugu tammittaqarmat eqqumiitsorujussuarmata. Taamaattorli neqerlatsiartalerpunga. Neqerlatsiartaleqqaariarama paaseriarama tassa qajartaartippaanga. Qajartaarama tasinnguaq sungiusalaartarlunga. Aamma sungiussiumileriarama aappaqataaleqamanga qatsingasorsuarmut. Taava pisuatsiakkisangerama tassa angalaartutoqangerama. Taanna sungiusaqatigilluinnarakku iliarluta asa Noorleq akinnaani tamaat pisoq. Nerneen ataataga paarsasuulluni qajartaartikkami. Tassa taanna sungiusaqatigilluarakku. Nalinngilluinnarpoq illit. Una eqalugiarlunga qanittunnguaq. Tassunga nuannaangaarluta inertigassarujussuulluta sungiusartarsuagatta. Tassani nammitsinnut nuannarinagassatsinnut. Aammali navianangaartut massakkut uanga inerteqatigisartorujussuarmikkannik. Ujarapparujussuarnik avatinnillu ilaanni anilleqartaratta. Qiteqqaassaaginnarluta kapitaqartarattami. Qajalik aatsianigineqanngilluinnarluta. Qanoq iliallakkitta. Naamik annannissatsinnillu tungaanut eqqarsaataqarnanngilluinnaraluarpoq. Taamaattorli aamma sapinngisatsinnut tamatuma tungaani kalaallit pissutinik silarsuarmi inuutillit taquassarsiorniartaratta ueqatsunnguamilluunniit qanoq iliorluta nuannaangaartarluta soorunami marraatsianngorneq naleqarneq ajornarpoq. Taamaattumik tassa alliartorama ilaanni qajartortilluta tikikkama tassa ataataga oqarpoq: Ita ullormut qasunik ajuleravit paartunik iluartitseriarakkit paaqatigiinnarumaarpakka Nuummut. Anaanama tusarimanngilluinnarama malinni. Ilaanni aapparalugu tikikkatta tassa juuleqalersoq apersortikkama appaani oqarpoq: Issiikkiarput paarniaannarniarta. Anaanama peqqunngilluinnaraluaraangat soorunami tassa kapitaqarlungalu tamani pisoqartikkaminga. Tassa aqagumut aallartissaannanngorpugut. Soorunami imma sapiinnarsimanngeqigatta taamani angalasumik paartuni. Paartut tupeqaramik, mikisunnguamik, kisusuumik, naalagarsuit akiligaanik, qanattannguit qisoqutigalugit qaannamut manguinnarlugu taanna tupinngooq. Sumiluunniit aasarissuarmut qanoq sialleraluarpat quttafiinngilluinnarami tupeqarluni. Taava aqaguani aallaleriaratta kaattanut kaninga pigatta nalujunnaarpaa ataatama avannersikasaasoq. Oqarpoq: Kapitserniarit. Tassa kapitserlunga avannamut kapalaarama kangaarsuussuup sania avannaaluttukasa aasarissiinngikkuni assipalaavillugu taakinga avannaata tungaanut pillutali. Kangerluarsuarmut pileriallartugut naamik inunnguaqanngitsoq Kangerluarsuaq. Avaqqatiinnarlugu. Nerisinnangalu tiitorumaniarluni oqarpoq atersaatillugu ingerlaniaannarniarit. Aamma qasulereerama aarialluttorujussuullungali. Taava marraq avalassaassarlugu oqarpoq: Tassani tiileerallarta. Tassa tiiteratta tassani. Taamaallaat ullormut nerisaraara taanna tii. Soorunami aallaleratta paartut tamarmik aallartissat uttut ataatsit ivinnut taquaqaramik. Uttut qeqqanullu punneq. Tassa taakku taquarisarakkit paartut. Oqarpoq: Silaqqitsillugu tamaviaarlutit ingerlaniarniarit. Mulugaluaruilluunniit 10 koruunat tikinavianngilatit. Imaattoq qimmunnavianngilatit. Taama oqarluni: Taava aalajangersimammata taakku Nuummut 10 koruunat. Avannamut kakisappugut, avannamut kakisappugut. Marraq tulaleraluarlugu seqinersuaq naqqilliartileraluartillugu. Tamanna suli kitsialaartoq soorunami aasaqissaanngikkaanni qaalluarpaluttukasaammat aasarsiigammam juulimi. Tassa oqarpoq tassannga uniinnarniarit, unilluta qeqertaq angajaatsiannguaq, iisting timaanut tuperatta, tuperluta erniinnaq qasinermut sinilerama. Aatsaat sinissallunga piniariarlunga oqarpoq: Atersaatillugu avannarpartorniassuutit makinniarit. Avannamut aallaratta, suna qasuersaaqamaarlunga. Ikkattunut pileriallaratta ingasalluinnaqqissaartoq massakkut. Taama seqqorumatigisut qaseraasigaluarpammi taama ivasorpassuit kingulliit. Aamma qeqertannguaq eqqarsuagaa ivasorpassuit. Taanna qaseqqileriarmat uanga qeqertannguanut pillunga utaqqillugu qasuersaartorujussuanngorpunga seqinnersorujussuusoq. Tassa qulit sinnerlugit ivasorsuit pisarereerlugit najamminut iilimut pajugutissani nasatassani taakku pillugit. Nummiileraammat apersortikkama ukiaat avannamut kamma uiniilluni. Ulum. Tassa ingerlakasakkat, ingerlakasakkat taakku mitertaat tiguinnarlugit mannissuarnillu ilallugit. Nalliuttumik pillunillu qimerliuataarlugu oqarpoq: Aa, ila tappavunga ungasippallaaqaaq. Tinimukalersinnagit Simiitanut ikaarniaannarniarit. Simiitanut ikaappalaakkasakkakku, Simiita saqqaani tamaani qeqquarpassuit tikimmigatsigit pulariarlunga ataakkaangakku ilarlugit takisoorlugit. Tassa kamauillunga kamallunga ataataga asaleqassasartitsiinnaruuvoq. Simiitanut pigatta. Aatsiiliorlutani tassani tiilior. Atersarileriallarmat oqarpoq: Seqineq tarrippallaartinnagit Narsap anguniarniarit. Qilanngaarlugit killeqqullugit Narsap ikkaarta. Tulaleriallaratta inunnguaqanngilluinnartoq Narsaq. Taanna niuertorusiaq Jaaku Ahlmann kisimiitsoq. Nulia illerigami ataatama siniliat. Kisimi inuup. Tulariallartoq tassa niuertorusiaq kisimiitsoq Jaaku Ahlmann taanna. Taakku erninnguit nukappiarannguit Kaaleeqqakkit ortulu. Tassa kisiisa inissiaralugu. Ualersuarmut unnummut. Uanga takummaanermik aamma tamaanga pigama kingumut siongalanngim takereerakku Narsap ikkullugu kujamukaareeratta. Tassa tassani angutaata qaannieraa Kaaleeraq. Amitsuaraaraakisam nukarsuaq saniani ikauilluni ikatta paaqattaarlutillu tamanna soorunami meeqqat nuannaartut. Oqarpoq ataataga ila seqineq tarrisimatillugu Nuuliasigaluarlugu tassa unnuinnarniarallartoq aqagu ullaarani Nuuliarumaarpoq ulimukassuaq aqagu nunagigamiummat ataata. Suli aqagu aqaguani tinikkimaniartunga tupaarpaanga qaa Nuuliarniarniarta tinimukalersinnagit. Aallaqatta taakku nasarporsiataavilluta. Soorunami qatsinganiujussuaq. Taartunnguaq tikileriannguallartugut. Miatsiaq kaliueqqaat tikilerlugit nuileriallartoq aarli. Tamaanga kartoqo qeertarsuatsiaalu. Qatsinganerunulluaq tuli tamanna ikersuaq. Takullugulu nuilluarniariarlugu taajana qernerarluni Nuup saqqatunga. Tassani niuertoq illuata ataatigut qaarsorsuaq pisartagaatigit. Tulakkat ineqanngueqqissaavit. Qaqutigut inuit takkukkaat. Nuup inuppassuarnut uparuarpassuaqanngitsoq taamanikkut. Qanngit. Aasiit Nuummut pigatta taanna qatangitinnguaq. Kalerrikkallarluni iili arpattuatsianngorpoq tupigusunnersuarmilli. Taamanikkut paartut taakku qimataa allakkat tassannga qimaannagaat uagut nassatagut. Aappaa minninnguit uanga nassarlugit. Qajakkut tamaat naammagisaat taakku amitsukujuusanngillat. Niuertumut. Niuertoq taamanikkut juullunniinnguatsiarpoq. Igasuatali. Sikaassiillutik imertarfimmi kuusineqaat. Ataata oqarpoq meeraagami tamakkutorneq ajorpoq. Soorunami pivikkakku naassaaginnarlunga. Taassuma kiffaata aamma immiartorfimmi tunillugu. Naalagarsiinngikkunik uuttasaqanngikkaluarlugu taamaammaatilik. Aamma palliteqqamut tassa allakkat aallugit. Tappugut ukaaleeranngua taanna tusaamasoq igasutoqarsuaq illattu pigusunnermik tappugut majuarat palasimut. Ila iperarneq ajulerpaanga, iunga angeqqikkuit paarpit. Tassa palloqatiata. Tassami ila ilittartingaarama attuannaarama. Tassa aamma nakortamut. Soorunami paartut juulli tassa unaap allak tamaq qalluna allagarsiassaq namminneerlutik kiffaqarati aattaramikkit. Tassa taamani takeqqaarpakka taamaattumik. Tassa nakortaminngaanniit aatsaat aamma ateqatta. Tassa tassani inissimavissatsinnut Eelikkut iseratta ilaqqissuaq ulliuartuaneqaanga qasinin angitiim sianigisaqannguit nganarluminngaanneerattami. Aqaguani ullaarnik tassa tikeraareeratta avannaasaanngortunnguulluni massakkut. Kujammut pissatteriarnerisimallugu avannamukaarnani assinngereerama. Ai, tamaanga mannippassuit tikeriaratsigit. Niisartaq ataataga nattassarsiortoq kujammut manninni. Kingulliit. Iuaseriarama arlalinnik oqarpunga ai tamassak neqisaqanngitsoq sappoq ataat ata iuasini iganiarniarallarta aarti, aarti takkukutsigit taanna aarti takkutsingalerallarpoq. Takkunnagit, takkunnagit suli seqinersuaq taqqinngitsoq siniteqasaam piinnarpugut. Kangerluarsi avannannguani tassa. Pillunnguaq oqarpoq. Aaqqanik pujorsuaq itiuleqqaaq pujortarnilissannguatsiarpoq tassa tupiinnarniarta. Tuperatta. Asimiataan tupinnguaq napparlu. Atta. Atta uninngalertuinnarlugu sinilermaunga. Suli sinikkumanniarlunga tupaarmanga. Qaa assorusaarniarniarit atagua pigallarnavianngilatit. Kapitserseriarlugu timmissamut qaatigut kapitserlunga. Assorusaakasakkat, assorusaakasakkat takkuunga. Taannali isumagiinnaavillugu neriimmaffigalugu aarli takkunnguillugu. Tassa apuussoralugu taamani ullissap kujamkaaterpulluunniit ullumi apuussoralugu. Sunaaffa kangaarsiit taqqaaniit uanga aasiit qasilerlungaasiit. Qinerinnariarama nalunanngitsoq ataatama takusimagaluarlugu angiissimagaanga univissagaq taanna takeriarukku. Tassa kujammukaassallunga kaninga akinnaa akianut kaattanut pilluta. Ilumut aallassariannguallartoq aneraareqqiinnavaqqissaavilluni aneraareqqa. Kapitagaq peeriarlugu pitsaaluallak tuituinnanngeriarama qasujunnaavillunga tikileriarama. Kamukaakisappu. Tassa kangerlunnguamut pulammaatu. Anaanama tuarpaanga. Sooruna mikiarsi. Aappariimaqqigi oqqutisagakku oqquppat. Ila Nuummeerpugut ullut tallimassaanni unnuppallaanngitsoq uterlugu. Tassaassani killiinnarlugu taanna taamaatiinnarpara. Tassami taamani 14-inik ukioqarlutit paarneq kingornatsigut aamma qularnanngitsumik arlaleriarlutit paartarsimallugu. Qasseriarlunga inersimaleriartorninni, ineriartorninni paartaqaanga. Piniagassat akinnatseeriartornerani soorlu paarumanerisarama. Aamma orsunnguit pisarillatsiarlugit aamma nuannarineqartuniortarfik tunniarnissaat pillugu. Ilaanni soorlu kusanarpallaanngitsoq aamma paaqatigisarpakka. Ila pitsaavallaartiinngitsoq. Apulluartarpugummi navialeqqajanngilluinnarlunganinni. Ila qujanartoqaat tikileraangatta, sukkulluunniit ujartortissat anersuarmilluunniit nalaanneqarneq ajaratta uagut. Taama angalaniarnera nuannaarutissaqaleqalugu utoqqarsuanngorpat paasiummat. Taanna eqqaallatsiarpat aamma silapilussiortarassi taamatut paartillusi. Ianni tupinnguaq nassartagartitaat iluaqutigilluarparsi. Iluaqutigilluartarparput taanna nittaalertorsuaq taamani aamma utoqqamalak aapparalugu. Kuulli alannguanullu pilluta pitsaajunnaarluni, masatsiliisartorsuanngorluni, atersaajunnaarput taakku isigisagit uagut. Aamma aalasukulassuanngorsimaqaluni. Malakitaanut utoqqaq uanga pillunga nalinanngitsoq, nammineq tapissanngitsorsuulluni. Utoqqanngerama aamma oqarmat tassunga oqquannguamut tupinnarniarta. Taava tuperatta. Ualimut unnukkiartorneranut atersaanngeqaaq qerterisorsuanngorluni siallertorujussuanngerami. Anginnaq. Aammalu upernaarsiigamimi unnuereriartorneranut atersaariartorluni. Aamma qaamullu aallarluni qatteriartortuaanneqigami. Taava aallaleriaratta oqarpoq: Taanna tupinnguarput tassa qimaannarniartigi. Tassa qimakkatit napasikasak. Nuummut, soorunami qatsinganiussuanngortuumik pigatta. Upernaarsiigami qatsillarluni. Nuummi sapaatisiaratta. Taavani. Naalagiareeratta eqqissilluinnarlugu aqaguani aatsaat kujammut aallaratta. Ilaqqittorsuarnera. Palleriallaratta tassaana napasoq. Massakkuusuup savalimmi inigisorujussuusigaluaraalali nangi. Kiguutigeriarlugu panereersimasaq. Soo, aluinnarlugu. Kangerluarsumpiu. Kangerluarsumpiga aqaguani ulloqeqqattunngaannaa tassa angerlarpu. Tassa taamani utoqqaappalu. Kusananngitsorsuarmik ingerlatigaluarpugut tupeqanngitsuugut qangattaqannginnami taama siali attigisorsuaq. Ialleriartorlu. Qularnanngitsumillu taamanikkulli ilitsoqqutereerpat atorluartorsuugaat. Tamakkua paartartut, tupilisartartut. Taanna tupinnguaq pigilersimagamikkit paartut iluaqutigisarsimaqaat. Uagut taama attigisumik iluaqutigereerlugu. Qangattaqanngilluinnartumik masaqujussuatsigaluarlugu uanga sapilerujussuatsigaluaqigakku. Meeraaninnut qajaqaraluartillunga qerneraannguartillugu qajartorlajaraamma. Taamaattumik peqqusersukkumanangalinni kusanarsaarsigilluunniit oqalippalaarumanagu ornippakkit. Oqaatiginiartarpaat tupinnguaq paartut nassartagaat. Qajavissuup ilaata aallarnersimagaa. Aapalaavi tassa taanna aallarnigarinnguatsiarpaa Nuumminngaanniit, tassa Aapalaavinngaanniit taanna tupeq. Aapalaavi pingaartorsuugamiuk. Tassa namminermini ajornerusumik immaqa ilaqaraangami taanna sillimatitsineq eqqarsaatigilluarsimaqigami. Uanga paasereerpara uani iluaqutserujussuusoq. Taamanikkukkut imartusiartuaartissagaluarlugit taanna iluaqutigeqaarput. Aapalaavi tamatumunnga eqqartorsimammat nuannaarutigalugu ivitsiiliartarnera oqaluppalaarutigilaaginnassuara. Tassalu taanna Aapalaavi qajavissuaq. Qularnanngitsumik aamma ullutsinni kinguliarsuit ilisarisimanngitsoornavianngikkaat ullumimut tikillugu oqaluppalaarineqartarmat. Aammalumi sapiitsuliaasigut ilisimaneqarluartorsuummat. Tassa utoqqarsuanngortumik taasinnaanngikkaluarlugu taama nagguarissimatigalunilu pissaaneqarsimatigisoq ivitsiiliartutoqarsuaq uagut tassa ilattorpunga nukappiaraq angisoorsuanngorlunga allaat. Ilaanni Kangillermiunnaat ataataga taqqavunga puisinniaraasiit umiaqarallarami. Taqqavaniilerluta tikiitigineqaraasiit taqqavunngarlutik. Suli erinigileriarnagit suli Kangillermiuniitilluta qangali pitaritsereerpoq. Avannamukaarlutik. Taakku inuusuttorsuit ilaat taamanikkukkut nalinanngitsut massakkut mititseraan qajavissuit kajissiaat taanna utoqqanngortoq Kangermineq inuusuttunnguaq. Tannersuanillu tippiarsi ilagalugit taakku ingasullutik. Taava tassani unnuiartussat taava aalajartorsunik qila pitsaajunnaariartortorsuup uunami isigaara angisuunngoreerama. Ataata taqqavani ilagiakkanngillarmi. Aqaguani itilerpugut siali ingiilissuaq. Taakku aneersuartik angitit ilagigaat taakku inuusuttorsuit ilaasa. Taanna Aapalaa Kujallerneq illimi. Paaluukkunniitsoq. Suli aninngitsoq utaqqillugu oqarluni. Takitillugu noqqullugu perserivittorsuaq ingiilik. Qeqertakuluk tikikkaangami perseriata kippalaaraq. Kippalaaraq aneraa taamaaliorluni. Taamaalluni uparuarpallappaat ataqqavoq aniaqqaaq. Unngersimanut unermitseq taama ammut. Kalaallisut aniaarluni sissamut. Avannamukaarpoq, avannamukaarluni kaniina imaattoq qajaqarlutik ileq nuuani tusarpaa takanna nuunnguaq kangerlunnguup qingattaraaniittoq. Tikiulluni oqarpoq: Qaa, pikiniaritsi allassuugut. Oqarfigigaluarpaa taakku Iisaakkit ilaa natsimavallaakisassuaq oqaranili. Taava pikiartorput. Pikiartortut kapitsereersut soorunami. Taanna nuunnguaq ikivissaanngimmat uunga akiarlugit allagarpassuarnik ulikkaartarmat taqqavani ingerlasut. Taava tassani allannguaq tungaatigut ikiartorput. Ikiartormat takaninnga narluinnassasoqarniarlugu killuata tungaanut. Erinigileriarlugit tassa assumukarlutik nuipput. Qeqertakuluup tungaanut assumukarlutik pujuinnarlugu putsiikkaangamik perserilikkaangamik pulakataarnera. Qeqertakulummut tarrileraluarlutik kilarpaaniiginnarlugu avannamut aallaaneqaat. Utoqqartannguakkuluaq soorunami taanna pavani kingornannarluani taakku inuusuttorsuugamik pujorneq ataaseq quiasiutigalugit. Taava ittoq aamma nuannivimmata isiginnaarlugit utuppiaraalluni. Alaraluarlugu uanga kisianni Iisaaq kina arlaat oqarsimanersoq, aa, utoqqartaat piikillakkaluttuinnarpoq. Uniariarlugu tassa qaalluarpalussuit perserilaarnersuat akerngani utoqqartaat kingornani amuartuataannguaraa maliarpalinnerat tikissimariarami. Taama angigaluttuinnarlugit tassa tarriineqaat killuanut. Tassali uangalu atersaqarani. Ingiilissuaq takanna uagut isigisarput takisik ikera. Pavungarsuaq qummorooraangami. Aamma ilisimallugu una kujatinngilaq. Kangaarsi eqqaa aamma pitsaasussaanngilaq. Tassunga uiarsimaqqaat. Uiarmata atersiorlugu soorunami taqqartarsuatsiarmi angitaalunnguusarallarmata, angitaalunnguugallarmata. Qajaq akiartaraat tikki ornillugu oqarfigisimavaat taava utoqqartaat: Aa, illakkangaa. Tassu atersimavarsi ilassinagulu. Akuerissangaginnartorniarlugu taamoqqaq tussam taama taseq iliu. Taavali akiua.